Willkamen, leve Lüüd. Ok bi us geiht dat weer los. Un tworens mit de lüttke Prinzen, de et nu ok op Plattdüütsch gifft. He was in de Region van de Asteroiden 325, 326 un so wieder. Op den eersten wunn en Küning. Ah, süh kiek, en Unnerdaan, reip de Küning, es he den lüttken Prinzen soog. Un de lüttke Prinz froog sik: Wo kann he mi kennen, ofschoonst he mi noch nie nich vörher sehn hett? He wuss nich, dat för Küninge de Welt wahne eenfach is. Alle Menschen sünd Unnerdaan. Kumm neiger, dat ik di beter sehn kann, sagg to em de Küning un was heel stolt, dat he endliks Küning för örnswell was. Ümdat de lüttke Prinz möde was, gapede he. Et is tiegen de Etikette, dat 'm gaapt, wann en Küning dorbi is, sagg de Monarch to em. Ik verbei di dat. Ik kann't nich helpen, sagg de lüttke Prinz tiegen em. Ik heff ne lange Reise achter mi un ik heff nich slapen. Dann, sagg de Küning to em, befiehl ik di to gapen. Ik heff johrelang nüms gapen sehn. To, gaap noch mal. Dat is en Befehl. Dat mäk mi bange. Ik kann et nich mehr, sagg de lüttke Prinz un wurr dorbi heel root. Antwoorde de Küning, dann befiehl ik di, mal to gapen un mal. He stutterde en lück un soog verärgert ut. För den Küning was et nämlich de Baas, dat siene Autorität respekteert wurr. He konn et nich verdregen, dat 'n nich op em lusterde. He was en afsluten Monarchen. Aver de lüttke Prinz wünnerde sik. De Planet was heel minn. Över wat konn de Küning wull regeren? Majestät, sagg he to em, üm Vergiewung, dat ik ju frage. Ik befiehl di, mi to fragen, sagg de Küning ielig. Majestät, över wat regeert ji? Över alls, antwoorde de Küning, un et höörde sik heel eenfach an. Över alls? De Küning weggede siene Hänne sachte un bescheiden un wees op sien Planeten, de annern Planeten un de Sterne. Över all dat?, sagg de lüttke Prinz. Över all dat, antwoorde de Küning. He was nämlich nich blots en afsluten Monarchen, sünnern en universellen. Un de Sterne lustert op ju? Seker doch, sagg de Küning tiegen em. Se lustert foorts op mi. Ik kann et nich verdregen, wann 'm nich op mi lustert. De lüttke Prinz bewünnerde em, dat he so wat konn. Un dorüm resolveerde he sik un batt den Küning üm ene Gnade. Ik möch sehn, wo de Sunne na Bedde geiht. Maak mi de Freide, befiehl de Sunne, se sall na Bedde gahn. Wann ik en General den Befehl geev, he söll van ene Blome na de annere fleigen wo en Buttervogel, or schrieven ne Tragödie, or verwanneln sik in en Seevogel, wann en General op den Befehl, den he kriggt, nich lustern dei, van well wöör dat dann en Fehler? Van em or van mi? Van ju, sagg de lüttke Prinz heel düütlik. Akkraat. Man mott van jedereen blots dat verlangen, wat he geven kann. Autorität steiht op den Grund van Vernunft. Ik heff dat Recht to verlangen, dat 'n op mi lustert, ümdat bi dat, wat ik befiehl, Verstand bi is. Un wat is nu mit miene Sunne, we slapen geiht?, fong de lüttke Prinz wier an. He vergatt nie nich ne Frage, de he eenmal stellt harr. Diene Sunne, we slapen geiht, de sasst du hebben. Men ümdat ik wat van't Regeren verstah, wachte ik dormit, bes dat de Ümstänne passig sünd. Wann sall dat sien?, wull de lüttke Prinz wieten. Antwoorde de Küning un froog eerstmal en groten Klenner üm Raat. Dat is vanavend so tiegen 20 vör 8. Un du sasst sehn, wo dat 'm op mi lustert. De lüttke Prinz muss gapen. Et poss em nich, dat he nich to sehn kreeg, wo de Sunne slapen gong. Un he fann et all en lück langwielig. Ik heff hier nix mehr to doon, sagg he to den Küning. Ik maak mi wier op'n Padd. Gah nich weg, antwoorde de Küning, de so stolt weer, en Unnerdaan to hebben. Gah nich weg, ik maak di to'n Minister. Minister van wat? Van de Justiz. Men et is hier nüms, över den Richter sien könn. Dann sasst du Richter över di sien. Över di sölvst, antwoorde em de Küning. Dat is dat Allerswörste. Et is veel swarer, över sik sölvst Richter to sien, es över en annern. Wann du et raakst, en goden Richter över di sölvst to sien, dann büst du en wirklich kloken Kopp. Över mi, sagg de lüttke Prinz, över mi sölvst kann ik ok süswo Richter sien. Dorför mott ik nich hier wohnen. Un ik gleiv, ik gah nu wirklich. De Küning gaff kiene Antwoort, un so töggelde de lüttke Prinz toeerst noch. Aver dann mook he sik mit en Söcht op'n Weg. De grauten Lüü sünd doch echt gediegen, sagg de lüttke Prinz unnerwegs to sik sölvst. De tweete Planet was bewahnt van den apigen Strunzer. Ah, ah, süh kiek, Besöök van enen, we mi bewünnert, reip de Strunzer al van wieden, es he den lüttken Prinzen soog. För Strunzers sünd nämlich annere Menschken ümmer Lüü, we ehr bewünnert. Goden Dag, sagg de lüttke Prinz, ji hebbt ja en spaßigen Hoot. De is för't Gröten, antwoord em de Strunzer. De is för't Gröten, wann well mi applaudeert. Leder kümmt hier nie nich well vörbi. Och jau, sagg de lüttke Prinz, de dat nich verstonn. Klatsch doch mal in de Hänne, küerde em de Strunz to. De lüttke Prinz klatschkede in de Hänne, de Strunz gröötde vörnehm, indem dat he sien Hoot en lück in de Höchte böörde. Dat mäk mehr Vergnögen es de Besöök bi den Küning, sagg de lüttke Prinz to sik sölvst. Un he fong wier an, in de Hänne to klatschken. De Strunz fong wier an to gröten un sien Hoot in de Höchte to böörn. Es se dat so 5 Minuten maakt herren, fann de lüttke Prinz dat Spiel langwielig un was et leed. Un wann de Hoot herunnerfallen sall, wull he wieten, wat mutt 'n dorför doon? Aver de Strunz höörde nich to. En Strunz höört blots to, wann he loovt weert. Bewünnerst du mi wirklich so richtig?, wull he van den lüttken Prinzen wieten. Wat bedüüdt bewünnern? Bewünnern bedüüdt togeven, dat ik op den Planeten de Schöönste, de Riekste, de Klöökste sin un de, we an'n besten kleedt is. Men du büst doch alleen op den Planeten. Een Doon, maak mi dat Pläseer un bewünner mi. Ik bewünner di, sagg de lüttke Prinz un trock dorbi de Schullern en lück hauge. Men woso kann dat för di so veel bedüden? Un weg was he, de lüttke Prinz. De grauten Lüü sünd ahne Twievel recht, recht wünnerlik, sagg he unnerwegens to sik sölvst, mehr nich. De neichste Planet was bewahnt van en Süper. Düsse Besöök was wahne kuort, men he stotte den lüttken Prinzen in deipe Melancholie. Wat mäkst du dor?, sagg he to den Süper. De satt dor still mit ne Kiste lierige Pullen un ne Kiste vulle Pullen. Ik suup, antwoorde de Süper mit en düster Gesicht. Worüm süpst du?, froog em de lüttke Prinz. Üm to vergieten, antwoorde de Süper. Üm wat to vergieten?, wull de lüttke Prinz van em wieten, de em al beduerde. Üm to vergieten, dat ik mi schiem, gaff de Süper to un keek dorbi na unnen. Schiemen för wat?, froog de lüttke Prinz, de em geern helpen wull. För mien Supen. De Süper kneep den Mund to, verkraup sik in sien Swiegen un kamm ok nich wier herut. Un weg was he, de lüttke Prinz, dör un dör verbiestert. De grauten Lüü sünd ahne Twievel recht, recht wünnerlik, sagg he unnerwegens to sik sölvst, mehr nich. Mit eens stonn de Voss dor. Goden Dag, sagg de Voss. Goden Dag, gaff de lüttke Prinz höflik trügge. He dreihde sik üm, saog apatt nix. Ik sin hier, unner den Appelbaum. We büst du? Du büst so nüüdlik. Ik sin en Voss. Kumm mit mi spielen. Ik sin wahne truurig. Ik kann nich mit di spielen. Ik sin nich tamm maakt. Oh, döt mi leed. Wat beliekteekent tamm maken? Du büst nich van hier. Wat söchst du? Ik söök de Mensken. Wat beliekteekent tamm maken? Dat is 'ne Sake, de man lang nich mehr kennt. Dat beliekteekent Tovertroon winnen. Tovertroon winnen? So is 't. Du büst bis nu hento för mi nix anners as en lüttken Jung, de heel un deel op 100000 annere lüttke Jungen gliek. Un ik bruke nix van di. Un du bruukst jüst so weinig van mi. Ik sin för di nix anners as en Voss, we op 100000 annere Vösse gliek. Men wann du mien Tovertroon winnst, dann bruukt wi us, de ene den annern. Dann giff 't en Mensken äs di för mi bloots eenmaol op de Wiält. Un för di giff et en Voss as mi bloots eenmaol op de Wiält. Ik fang an to begriepen. Et giff 'ne Blome. Ik glaiw, se hett mi tamm maakt. Dat kann wull sien. Man süht op de Eerde all mööglichen Saken. Oh, dat is nich op de Eerde. Op en annern Planeten? Jau. Giff et dor Jägers op düssen Planeten? Nee. Dat is interessant. Un Hohner? Nee. Et fehlt immer irgendswat. In mien Liäben bliff alls as immer. Ik jaag de Hohner, de Mensken jaagt mi, alle Hohner gliekt sik un alle Mensken gliekt sik. Ik heff also en bietken Langewiele. Aover wann du mi tamm mäckst, dann werd mien Leven sunnenhell. Bidde, maak mi tamm. Ik will dat ja wull, aver ik heff nich viel Tiet. Ik heff noch Frönde to finnen un viele Saken kennen to lehren. Lehrt bloots de Saken kennen, de man tamm mäck. De Mensken hebbt kiene Tiet mehr, irgendswat kennen to lehren. Se kaupt de Saken alle fertig bi de Kauplüü. Men ümdat et kien Kaupmann giff, we Frönde verköff, hebbt de Mensken kiene Frönde mehr. Wann du en Frönd wuss, maak mi tamm. Wat mott ik doon? Du moss heel gedüllig sien. Du settst di eerstmaol en bietken wieder weg van mi, so in 't Gräss. Ik bekiek di van de Siet, so ünner de Nükels weg, un du seggst nix. Et kümmt ja van de Spraoke, dat man wat verkatt versteiht. Men Dag för Dag kannst du dann lück neiger sitten gaohn. Un so mook de lüttke Prinz de Voss tamm. Un äs de Stunne neiger kamm, dat wier op Reisen gong, Goot gaohn. Goot gaohn. Un hier mien Geschenk. Ik will di wat verraden. Et is heel eenfach. Man süht bloots goot mit dat Hiärt. Wo 't drop ankümmt, dat könnt de Augen nich seihn. Wo 't drop ankümmt, dat könnt de Augen nich seihn. Et is de Tiet, we du för diene Rause verbruukt hest. De mäck diene Rause so anbetans. Et is de Tiet, we ik för miene Rause verbruukt heff. De Mensken hebbt düsse Waohrheit vergiäten. Men du draffst ehr nich vergiäten. Du bliffst för immer tostännig för dat, wat du tamm maakt hest. Du büst tostännig för diene Rause. Ik sin tostännig för miene Rause.